阿爸呢？啊？喊你等佢接下電話。啊？看佢个電視，電話都毋接啊？端午𠊎毋轉去了哦，端午。你見廣州比較嚴重，去一次又愛檢測，轉來又愛檢測，太過麻煩了。注意好，保護好自己啊。啊，對啦，𠊎無事啦，放心啦。該豬降豬仔吂？當然个咧。降个佢愛接豬仔哦。 你若分佢較痛，較長，我想講，要先該看防疫啊，才能講該个有去順利咧，打掉該條救條講，你若假掉哦，會毋會大陸該會該條講哦，講有條，有條講哦，都帶了一條，講無一定有條，該个可以哦。有條都無得豬仔哦。我們該條也降了九條，你有條毋知咧，你去打个，你毋知該條知咧，有條都算毋知咧，我們該兜都算講過咧，該兜都毋知咧，去照顧个，顧个經驗了，哪有事个咯，也就好做。你那都九條哦，九條九條都18條，該尾都六條。 還能毋知你講个一共幾多條，一共幾多條豬仔？打了六條咯。24。 24條哦。 啊，24條，24條豬仔啊，你个呢？ 哎。 豬嫲有四條。 豬嫲四條，有條你要把論賣去，啊。那條嘛，那豬仔本來這個我小便當費，又算是豬仔，那條又是三個，那就叫賣去个。 反正這兜个該隻豬養養个賣个佢就毋好再搞啊，係吧？嗯，該豬嫲可以賣就賣佢啊，該豬仔就養大了，今年過年个時賣賣个就毋好搞啊。養的。 賣進來，反正都賣。養一久一隻，一久一隻。用傳傳，用傳傳來。那就是賣命都風險咯，人家愛豬嫲好，最好就賣。打了以後，你賣个2萬塊錢就好，就這樣。賣个2萬塊錢就行了。 哎。講無事先講啊。 對。 拜拜。 我早點睡，該睡。 嗯，𠊎無麼事都毋出去个。嗯，好，拜拜。拜拜。